Ayza sa anu malingatu kisu ayza sa, sakamu han su ayaw han kuyza sa, cima kaku, icuwaay ku luma' aku, nay cuwa kaku lecuhan han, hida han sakamu han, malingatu tu kita. Anu Pangcahan aku? Anu Pangcahen amin, amana ka nu Hulam sa. Sa han, malingatu tu kita. Hang. Aku tu makuay u ngangan aku sa ci Iciyang u ngangan aku. Na ida kaku i Sakul lecuhan. Hang. Na i Sakul kaku lecuhan. Sa balaki tu kaku sa tayni kaku itini, usuy ini kaku 5 mihcan. Tayni kaku itini isan kiya i sasa nu buyu'. Cupu, Cupu han. Cupu han. Sasa nu buyu', hang i Cupu. Sa. Aw hicanan ku kamu aku sa, hatida ku lise aku. Hang sa. Cima ku pasubana'ay tisuwan minanam mitenun? Caay, mihiya satu ci kaka aku, u 老二 a kaka aku haw. Hang. Miala tu u pada kiyan. U pada, hang hang. Pada, hang. Pada. Hang. Sapihica ni kaka ita kuida sa kaku. Hang. Hulay sa. Tacu pawali nida. Telitelisan nida pawali nida i sa haw kiya hiya sa. Mahida sa. Maacak tu, tuletules han nida. Tuletules han. Hang, tuletules han nida kiya. Nu pada, hang. Ku nu pada, kiya nida mucinacinas kiyami haw. Hang, cinasen. Hang sa, tuletules han nida, mumu han tu nida sa. Mihica ci kaka ita sa kaku. Nasa 6 tu hakiya ku mihcaan aku tawya. 6 henay ku mihcaan isu. Hang. Wawa henay tawya. Adidi' hen kaku tayni ya sa. Mihica ci kaka ita sa, wawa kaku kiyami haw, mikihatihatiya tu kaku ci kakakuan misalama. Mamin tu maacak tu, tules han nida sa, mumuen nida kiyan. Mamumu pusu, mamumu tu ma. Hang. Mamumu tu sa, ala tu auk ci kaka aku i langat. Iway min u auk ci kaka mahini u ayday akaki. Pahini han nida sepat. Aw ku auk haw? Hang. Hini nida muhini ha. Hang, sepat pacucuk han nida sepat. Mimelaw kaku sa. Hini nida muhiya mukela, hang mukela, wawa kaku melaw sa kaku cinidaan. Hang. Hini han nida mukela, mamin patebus sa mutenun tu cinida. Hang. U subuk niyam. Misanga' tu subuk ita. Hang hang, misanga' tu subuk niyam. Hang sa. Nu labu nu luma'. Hang sa. Itawya haw. Hang. Sa yadah ku sanga' namu ya subuk sa. Hicaan tu nida misanga' tu nu dikuda? Ya hulaken nida, cinida kiya mahini sepat kiyami haw, sepat ku ya hulaken nida sa, tenun tu ma, 就變成一個 dawa. Cacay kiya dawa. Hang, masahini tu kiya dawa sa, hini han tu mutapid masasubuk. Sa. Mahini ma haw, yang kini cing kopu. Hang sa. Mahini cinida kiyami haw. Tenun han nida haw sa. Mahini ya sa. Uda u nu sadikuday kiyami idaw ku kaus sa. Hini han tu nida sa, masasubuk tu. Masasubuk. Hang. Tapid han tu ku lilis sa. Hang sa, pakaus han tu pasubuk. Pakaus han tu pasubuk ka. Hang. Anu subuk ka sa naayaw. Hang. Nu pada nu hiya ku sapisanga' namu? U nu pada ku ni kaka aku usumi, caay kaku pisanga'. Haw, nu pada kiyan hiya ni kaka isu. Hang. Hicaan nida miletek tu pada? Leteken nida? Caay kaku, hang miletek cinida tu pada. Hata sa ay han tu nida sa. Hicananay hakiya kiyami, wawa kaku ma, cay hen kaku katineng. Itawya haw. Hang. Cay hen kaku katineng. Pawalian haw nida, pawalian nida? Telis, kibetul kiyami kiya pada haw. Kibetul kiya pada haw. Hang, kibetul kiya pada. Hicananay hakiya nida tu hatini muhini mitelis. O, mitelis kiya. Hang, dihdih tu cinida sa, pawali han nida. Pawali han nida, cait han tu pawali. Hang hang, hinamelaw kaku satu nipawali nu babalaki na. I naayaw, mahida. Hang sa. Pawali sa alaw malakeliw haw. Hang, malakeliw sa, cinacinas han tu nida hang. Pawali mitules han tu nida. Tu mamutules tu kiya micinacinas mutules. Hatini tu kiya mumu, ta cinida mukula. Hang. I putah kuwan, i putah pahecek sa, a mihica ci kaka ita sa kaku, mihan aku sa. Hang. Han aku sa. Pahecek han nida sa mukula cinida. Mahidaay haw kiya kawaw haw. Hang, ni kaka aku. Ni kaka isu haw. Hang. Alaw hidan ku nipitenun haw. Sa ya sapitenun sa, nima kiya sapitenun? Nida tu, sipibakabakah han. Na caay kaku katineng, cay hen, mikuli kaku ma. Pibakabakah han nida. Bakabakah han sa sahidan, tukuden aku, 現在我自己就要需要那個。 Ayda sa maydih kaku tiya 工具呢。 工具 sa ayda haw. Hang, tatenga' haw. Sa. Hini naku mutukud, kiya hida hida mibakah. Sa bakahan tu nida sa, aycuwa nay miala. 我自己 misanga' aca kaku tu maku. Tu misa ayda sapitenun. Hang hang, ya 對對。Sapitenun sa, u canan kiya sapitenun nida, u canan kiya mahidaay? U kilang. Nu u mahicaay a kilang? U masasapaday a kilang kiyami. Nu nika niletekan ita itini, nilangawan itini a kilang haw? Emay ni cuy hakiya, nu kapahay tu hakiya ni kaka aku, maeluc tu. Maeluc tu haw. Matenes tu cinida micukaymas kiyan. Balaki tu kaku itini. 30多歲 tu kaku mikuli sa. Tawya kaku matineng, sipitukutukud han aku mibakah. Hang, kita naayaw mikuli kiyami sa caay katineng. 沒有用到，沒有用到。 Ayda mi退休 tu kiya matineng, alaw sa kapahay kuida haw. Hang sa, tayni sa tu kaku itini 福氣站. Hang. Na sa kiya suna ci Kala. Hang. Na 舅媽來去, 來去 sa takuwan, tayda kaku, melaw han naku mitenun cini Akuy. Hang. Misanga' tu itu, mikihatiya kaku misanga' tu tenun sa kaku, tineng sa tu kaku mitenun. Nu aydaay kaku. Oh, nu aydaay henay kisu matineng. Yu wawa henay sa matineng kisu mitenun kiya kaka isu itawya haw? 對, mimelaw kaku tu nitenun ni kaka aku. Wida ku han naku. Mamin tu i, sanga' sa tu subuk niyam. Kiya subuk niyam malepi' tu, idaw tu muhini misanga'. Misanga' cinida. Hang. Balaki tu kaku, cay tu kaku pimelaw tu nipisanga' nida tiya, nipiala tiya pada. Oh, ya pada? Hang. Hang, wida katinengan tiya pada hica nida muletek sa, hica nida pawali, muala tiya ilabuay, ya mayda masakeliway haw? Telisan ku itu, telis, telisan. Telisan, telisan. Cay kaku pisamelawmelaw. Haw, itawya haw? Hang, cay kaku pisamelawmelaw tu nipitelis nida. Duhepic tu ni. Hang, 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 duhepic. Anu cay kaduhepic, anu pawalin haw, amalakeliw haw? Cay kalakeliw. Hang, duhepic tu ni. Duhepic tu. Cay kaku pihiya tuida pihiya cinidaan. Wawa henay sa, sa ku watan midang tu kita kiyami. Hang, tatenga' tu, hang. Itawya. Nay ci ina akuan cinida minanam. Hang, ci ina isuan haw? Hang. Haw. Tayni kami itini, imelang tu ci ina aku a. Hang, haw, itawya haw? Adidi' henay kami, naw ci kaka aku ku pakabalaki tamiyan aci Kudang. Aci Kudang haw? Hang. Balaki tu ci Ituk kiyami. Hang, hang, hang. Hang, haw, idaw kiya saba isu ci Kudang haw? Idaw i Taypay, idaw. Idaw, hang, haw. Sincu. Hang sa. Itawya minanam kisu ci kaka nisu mitenun sa, utiih haw nanaman haw? Oh, caay pasubana', cay kaku, 沒有興趣, cay kaydih minanam. Cay kaku kaydih minanam tu mahida, wawa u malakaying, wawa u kaying tu sa tu 亂跑, mutatacuwa tu. Hang, tatenga' tu, hang, tatenga'. Oh, 沒有興趣. Tayni kaku itini, pacici sa ci Kala takuwan kiyu miladay kaku. Ayda tu kisu nipi退休an isu sa tayni kisu. Hang, hang. Milabu haw? Hang, hang. Milihida tu nu henian haw? Hang. 反正2年, 3、4年 dada' kiya kaku ayda tayda. Hay. Ayda nitenunan isu ayda? I cuwa na sa, alan ni 金美. Naya idaw i bayaku, alubu niya bayaku i 台東an. O, saalubuan nida haw? Saalubuan, tayni milalikid, milalikid ititaan. Hang sa, saalubuan nida haw? Hang, saalubuan ni adiwawa. Hang sa. Haw, u suna ku sihiyaay haw? Yu minanam kisu tuyniyan mitenun sa, utiih haw nanaman haw? 我看是很簡單。 Mimelaw sa 簡單 haw? Caay, pasubana'an kaku, 我的頭腦是比較好. Hang, hang, hang. Pasubana'an kaku, idaw tu kaku cay kapawan. Cay kapawan haw? Hang, cay kapawan. U kapahay tu ku tangah isu. Mahini han kaku, cay tu kapawan. Haw. Mahida misanga' ni Kala pasubana', cay tu kapawan. Oh, sisa u kapahay ku tangah isu ayda. Balaki tu, 不可能 anu ulang. Cay tu. U nanutiya 十幾歲 minanam 還可以. Sa ayda sa u canan ku tenunan namu ayda? Cay kami pitenun, muhiya kami, misanga' kami tu dikuc nu Nu Sakidaya. Nu Sakidaya. Ayda haw? Hay. U canan kiya sanga'an namu, u dikuc? 全身到頭. Kuynian mamin. U tangah, u pataliwcan. Hang, wicahan, taliwcan? Pataliwcan. U canan ku pataliwcan hananay? Uyni, uyni. Uyni, uyni, uyni. U tangah ni, 交叉那個. Pata Pataliwcan. liwcan haw? Pataliwcan kuyni u tangah haw? Hang. Tu uyni, uyni, idaw ku mahiniay kiyami. Paca'es. U canan kuyni? Pataliwcan. 還有 cay alan ku nasakamu alan aku. 還有這裡. Aya, mahiniay u hican han kuyda? Paca'es han kuyni. A, paca'es. Paca'es haw? Paca'es. Sasa niya pungsi sa, u hiya, u pungsi. O, ya mahiniay haw sa. Mahan kami, mahan. Ya hini sananay itini. Hang, sipaysuay. I sasa nuyda sa u pungsi. U pungsi tu niyan haw? U sa, paca'es han kuydaan haw? Hang, paca'es han kuydaan. 那個很難做. Patelek mali haw. Haw. Utiih haw sanga'an haw? Utiih apatelek kiyami. Oh, anu cay kapatelek sa, utiih haw? Hang. Cay kakapah adihan haw? Kapah tu, nika utiih mitapid tu ni u lilis. U lilis ku hana ya. Tasa mahini cinida mahaw. Mahini cinida sa amusilat tiya paysu. Anu mu apakulit nay mitais kisu utiih amitais. Sisa apahiyanay tapadeng tiya paysu haw. Amu tais nay tu ni u lilis haw. He haw. Utiih. Anu cay kapatelek kiya paysu muhini mahini na tu patelek. Anu cay kapatelek sa utiih. Amu hicek. Muciliw haw, muciliw haw. He, tapid ya 用手工 utiih. Sisa nu mita a ya kini, mita alusid kiyami haw. Hini aca nu 手工 mah. He, u 手工 kiyami. Nalimaan sa haw. Mahidaay ku sangaen niyam ayda. Sa ayda sa 完成了, mamin tu. Mamin tu. Hang, mamin tu. O, mamin tu. Mamin tu. U wini asa tu paysin. Misanga tu kamu ayda. Hang. Saya itu kamu ayda mah. Saya itu. Adada tu ku tangah. Adada tu ku tangah. Adada tu ku tangah haw. Hang. Sisa haw ida ku maydih ku hiya, maydih kami mipalita tu nipisanga namu kiya ni hiya. Yo, misanga kiya. Kana alan nasakamu alan naku tayni melawan namu kiya. Hang haw. Cay sakamu kiyami. Amihica sa kaku ci Iwiyan. 不要去 sa han naku tayda tu haw kaku ci Iwiyan nasani. O, hang cay sakamu, kanu sakamu saan sa alan kiya nipisanga namu, kanu sakamu matineng tu musakamu hinin hinin hinin. Hang hang, 對對對對對. Idaw tu, idaw tu. Ku nisangaan isu, kiya nisangaan isu sa u cima ku situngusay tiya sangaan isu? Idaw tu ku suna. Cima? Idaw ku suna aku ya bayi. Tiya baki isu. Hang, 我現在 u nisimsim aku a simacacayen namin naku pasu kadabu, naku Sakidaya tu 衣服 sa simacacayen naku. Ku nisangaan isu. Hang. U tatama aku a wawa micabuwa micukumi sa u tulu misanga amin kaku. Misanga amin kisu. Pina tu ku nisangaan isu ayda? Cacay henay ku lumeniay, aycuwa mikilim, sakatusa cay kaedem. Hang sa. Aw dikuc cay hen pakaedem kaku tu. Matenes tu kamu misanga tu dikuc sa? 沒有。 Hang. Cay hen katenes. Kamu misanga. Namutenun sayaway niyam. Sayaway sa mutenun kamu. Hang, sayaway namutenun kami. Naw ci Aniw kami mutenunay sa. Ci Kulang saba ni Aniw haw. Saba ni Aniw. Waku sa ci Akuy. Kamu ci Akuy. Hang, lalima kami namutenunay, hang. Hang. Haw. A masanga tu amin kiya dikuc isu ayda? Cay henay kami. 一套, idaw ku 一套 ay. A 第二套 tu sukun. O, misanga tu, misanga tiya sukun haw. U sukun kantang. 簡單。 Ku sukun haw, kantang 簡單 ku sukun haw. Kan ku 很簡單. Nika misanga cay kadayum. Pulang, cay kadayum. Hang, cay kadayum cay haw misanga. Cay kadayum. Adada ku mata. Tatenga. Adada ku mata misanga cay. Hang. Malingatu tu kamu ayda misanga. Mamin tu, simacacay tu amin a dadikucan. Amalingatu aca kami ayda. 反正 anu sakatusa tu cay tu pasubana' ci Kala tu, 自己做, udip misangaay. O, ya, ya, dawa. Saya. Dawa, 我們自己的 dawa. 我們自己的 dawa。 欸，我們自己買的 dawa。 Dawa. 要是 minanam kiyami. Hang, minanam. Minanam sa aw nuytiniay. Nu udip a dawa amin. Nu udip amin a dawa minanam. Minanam. Mahida mutenun kami ku nu niyam tu a keliw. A keliw ta namu tu a keliw. Ya keliw wicanan kiya keliw hani. U pungsiy kiyami. U pungsiy haw. Naylung a pungsiy. O, ya naylung a pungsiy haw. Kan ya anu mahica ku cakayen nisu. 就那個. Nu mita u Sakidaya a dikuc sa. Kantang cay haw? Madayum cay haw? Haw cay. 什麼 madayum. Nu duma, nu masa ku nu duma, nu Pangcah kiyami utiih mala yadah ku kulit kiyami. Cay kadayum a. Cay kadayum. Naw utiih. Utiih, maliyuh kaku u 上衣 ita utiih. He, kiya utiih. Cay kahini u nisanga ita tu dikuc ca ku nipisanga. Mahini ku mita simuyang muhini kiyami ku dikuc haw. 不會, maliyuh musakamu. Itini haw. Ma u dikuc ita misanga mahan cay haw mahan ya mahan. 他的是 hinihini han, ahican nisu patules itini hen utiih tin. Hang, utiih patules anu mahini. Anu hinin hakiya, hinin ku nisayit. Kapah nu tu han ni Kala ma utiih itini iya. Ya, anu maydih kaku misanga tu maku ahinien naku anu muliyaw misanga. Muliyaw, anu muliyaw aca misanga sa isu tu ku misanga ini ahini. Ya, acay tu ku 老師 自己要用 sa kiyami ku 老師, 自己用頭腦想 sa. Ku 老師. 他不教了, cay tu pasubana'. Cay tu pasubana'. 我頭一次給你們教, kinacacay tu kaku pasubana' tamuwan, cay tu kaku pasubana' tu sakatusa sa. Sa cinida. Hang. Is, saki susa. Mamin tu mapasubana' sa amuliyaw. Simaliyuh maliyuhay sani, san sa silay ku laed nu 老師. Hang, tatenga katuud kamu minanam kiyami cay? Ya, 10 位 kiya. 10 位 kamu minanam. Hang, anu maydih amin ku nipipalita nu micudaday sa. Amatineng asa tu. 對, malibut anu aku, mabalucu' kaku. 那邊那邊 palita ida. Madebit kaku. Tatenga tu haw.